Yo, yolŋu'-yulŋu, dhuwal ŋarra dhu dhäwu lakaram ŋurrkam dhipaliyi nhawipuy ŋunhi mulkuru rerri yäku coronavirus. Ga dhuwal gam', nhuma dhu ŋäma ŋamatham. Dhuwaliyi ŋunhi coronavirus, bamburuŋburuŋmiriw, guyaŋanhamiriw, ŋanydja limurr dhuwal yolŋu muḻkurrmirrnydja ga bamburuŋburuŋmirrnydja. Ga ŋunhiyi rerri nhäŋiniŋ ŋayi ŋunhi nhäŋiniŋ buwayak nyumukuṉiny mirithirr. Ga ŋunhi ŋayi ŋuli ŋunhiyi nhäŋiniŋ nhänhamiriw, marrtjiny ŋayi li ga ŋunhi, ga yolŋuny ŋayi dhu nhäma, ga mam' yolŋuwal rumbalil. Ga ŋunhi ŋayi ŋuli ŋunhi yolŋuwal rumbalil mam'thun, bala ŋayi ŋuli ŋunhi gäman. Djinawa'lila ŋayi ŋuli ŋunhi gulŋiyirrnydja ŋunhawala rumbalilnha limurruŋgal. Ga ŋunhalnydja djinawany' rumbalŋurnydja ŋayi ŋuli ŋunhi malabuman dharrwakunhamirra ga dharrwakuman, ŋunhany djinawany' limurruŋgal rumbalŋur. Ga limurr ŋuli ga ŋunhi yolŋuy ḻatjuwarr'maramany ŋunhi rerrinhany. Galŋa rerrimirr yolŋu ŋunhi nhanukal yolŋuwal ŋurukalyi mam'thurr ŋunhi rerri coronavirus, ŋayin ŋuli ŋunhi gäma bala wiripuwalnydja yolŋuwal, ŋayiny dhu ŋunhi balanyakurr ŋal'yun bala wiripuwalnydja yolŋuwal. Ga ŋayi dhu ŋunhi ŋunha bala wiripuy yolŋuy gäma gurrupan ŋunha wiripuŋuwal mam'thun dhu ŋayi. Ga dharrwan mirithirra barpuru dhuwal yolŋuny dhiyaŋiny rerriy, dhiyalnydja limurruŋgalnydja rirrikthun. Ga dharrwa mirithirr bili yan barpuru yolŋu dhuwali bäyŋuthirr dhiyaŋ rerriy. Nhäŋiniŋ warray ŋayi ŋunhi, nhäŋiniŋ nhänhamiriw, yurr bamburuŋburuŋmiriw, guyaŋanhamiriw, ga rommiriw. Bäyŋu nhanŋu goŋ, bäyŋu ḻuku, ga bäyŋu ŋir'. Yakan limurr marŋgi nhä ŋayi dhuwaliyi, yurr ŋayi dhuwali ŋoy-mokuymirr yulŋuny. Yurr limurr dhu yolŋuynydja bamburuŋburuŋmirriynydja guyaŋan nhaltjan limurr dhu gulmaram dhuwali rerriny malabunhaminyaŋur ga ḻatjuwarr'yunaŋur. Dhuwal mala ŋunhi nhakun dhukarrnydja, ŋunhi limurr dhu balaŋ djuḻkmaramany ŋanya dhuwaliyi, nhäŋiniŋnhany, nyumukuṉiny'nhany, rommiriwnha rerriny, limurr dhu dharaŋan, ga marŋgithirr, ga bukmak limurr dhu djämany rrambaŋi, gulmaranharawnydja dhiyaki rerriwnydja. Wanha nhe ga ŋula nhina, nhä nhe ga djäma, ŋaḻapaḻ nhe yolŋu, muḻkurrmirr nhe yolŋu, gaḏaman nhe, gurruṯumirr galkipuy, barrkupuy, nhä ŋali dhuŋgarra nyumukuṉiny gandarrpuy yutjuwaḻa, gulmaraman ŋalipiny dhu yolŋuynydja, ŋunhi rerriny malabunhaminyaŋur ga ḻatjuwarr'yunaŋur. Dhuwandja ŋalin ga yolŋun waŋanhamirr bamburuŋburuŋmirra mala, ga goŋmirra mala, ga ḻukumirra mala, ga ŋir'mirra mala. Yan nhakun ga dhuwali limurruny yolŋuny walalany bukmaknha rälimirriyam, märr ŋalimurr dhu dharaŋan ga maladjarr'yun, nhä ŋayi rom nhakun dhiyaki ŋunhi nhäŋiniŋgu nhawiku mulkuruw rerriw. Gatjumak limurr djäma rrambaŋi balanya. Spoken by Yuranjil Dhurrkay. Sponsored by the Northern Territory Government.